Witōm was piyknie, roztōmili. Dzisiej wōm wyrzōndzym takōm pogodkã ô starym baronie, a ô studni. Jak mocie radzi to moje wyrzōndzanie, to mi dejcie palec do wyrchu, subskrybujcie mōj kanał. Bydym rod, dziynka piykne. Jednego razu po polu, przed masztalōm, se drepsiōł baron. Pod jabłonkōm leżało godnie jabłek, co w nocy pospadowały, jak fukoł wiater. Tōż baron ich jod, a ani sie niy dziwoł, kany lezie. Jedno jabko leżało kole starucnej studni, co jōm gazda ôdewrziōł, bo jōm mioł dzisiej z chłopami zasuć. Prōbowoł tōm studniã jeszcze pogłymbić, ale wody w nij już niy było ani kapki. Baron z wysraności chcioł to ôstatnie jabko, co leżało na kraju studni, zeżrać, ale noga mu klejzła, a wpod dołu. Jak już bōł na spodku tej studnie, to zaczōn ryczeć, tak że przilecioł gazda z gaździnkōm, a sōmsiedzi. Wszyscy szpekulyrowali, co dalij z tym baronym zrobić. Przeszło pōł dnia, a nic niy wymyślili. Gazdowi było fest szkoda barona, bo choć bōł starucny, to jednako dycki z nim chodzowoł na miedze, a poradziōł jeszcze biyrki poskokać, tōż tak gans nic z niego niy było. Ale niy lza było go wyciōngnōńć, bo żodyn niy mioł pojczać rympoła, a studnia była sucho. Tōż gazda cały ôkorany zawołoł chłopōw, coby studnie zasuli pospołu z baronym, darmo. Zwierzã ryczało, bo było całe wylynkane, a czuło, że sie jego żywot kōńczy. Chłopi chycili łopaty, a zaczli ciepać ziymie do studni baronowi na pleca. Tyn jednako na świecie żōł już jakiś rok. Tōż niy bōł gupi. Dycki, jak mu wciepowali tōm ziymia na pleca, to jōm ze siebie strzepoł, a podeptoł, tōż bōł coroz wyży. Baron niy ryczoł, tōż gazda z chłopami se myśleli, że już na ôzajst je przisuty, a że sie udusiōł. Ale każ tam. Zwierzã furt strzepowało ze siebie ziymie, potym jōm pod sobōm deptało, a było furt wyży a wyży. Czym wiyncyj gazda z chłopami ciepali ziymie do studnie, tym wiyncyj światła baron widzioł, a tym bardzij bōł rod, że isto sie mu żywot jeszcze niy kōńczy. Gazda tyż bōł rod jak fazol, jak uwidzioł, że baron sie uratowoł, ale bōł fest nasrany na siebie, że go niychoł we studni na śmierć. Na kōniec baron hupnōł ze studnie, a wszyscy sie uradowali, bo chcieli go zasuć, a na kōniec tyn baron sie uratowoł. Jako je nauka z tyj pogodki, roztōmili? Nauka je tako, że żywot ci bydzie ciepoł na pleca roztōmajte szpatne wieca. Bydzie ci ciepoł kurowody. Jako tymu baronowi ziymie. Jak bydziesz poradziōł ich ze siebie ściepać, a podeptać szłapami, to z tego wszyskigo wyńdziesz. Ale jak bydziesz iny stoł, to cie to wszysko za chwilę zasuje, a sie udusisz. Wszysko to, co ci żywot nasuje na pleca, musisz użyć, coby sie dostować coroz wyży. Ale niy wyży jako inksi, ale wyży we swojim włosnym żywobyciu. Baron bōł wysrany, a go żywot pokorōł. Terazy już se dowo pozōr, a jabka niycho aj inkszym zwierzyntōm, ale jednego se wszymnōł, a wy tyż to zapamiyntejcie. Dycki sie idzie wydostać aj z nojgłymszej studni, ale sie niy śmi stoć. Trzeba cosik ze sobōm zrobić.